Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, nuestros oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Escúchennos todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por aquí, Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. El objetivo del Plan Nacional de Vacunación en su primera fase es reducir la mortalidad y la incidencia de casos graves por el virus del COVID-19, así como proteger a los trabajadores de la salud, mientras que en la segunda fase es reducir el contagio para generar inmunidad de rebaño. Por eso, es importante que todos estemos informados sobre este plan. Uno de los pasos clave para llegar a todos los afiliados es la actualización de datos. Para hablar de este tema, invitamos al ingeniero Yercine Duarte. Él es director de Aseguramiento, Tecnología y Comunicaciones de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü kee'ireekat saa'in tü a'yatawaakat sünain amakuunajiraa tü palajatkat, kasa jülüja jaa'in shiain nnojolüinjatüin ouktaa sütüma otta tü na mayeinkanairua sütüma tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, maa aka aa'inmajaa na a'yataashiikana süpüla anaa. Süchikijee shia apali'irajaa tü ouktaakat sütüma tü aleeyajawaakat wainküin wapüshua'aya. Che'ijaasüjase watüjaainjatüin saa'u wapüshua'aya tü kee'ireekat saa'in tü a'yatawaakat. Shia wane sukuaippa antaa nainküin na wayuukanairua wamaajanakana sulu'u tü EPS-kat Anas Wayuu. Shia kottüinjatüin tü nanüliakalüirua tü eeje'ewaliire naya, tü nepiapa'akat wane'ewai sükua. Je joo maa'ulu yaa, anii wamaa watta'aka maa tü chi ingenierokai Yercine Duarte, nia shikiishikat tü a'yataasükat sünain tü kachueerakat yaa sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu. ¿Por qué es importante que los afiliados tengan los datos actualizados en la EPS indígena Anas Wayuu? ¿Jamüsü che'ijaaka ma'i kottüinjatüin tü anülieekalüirua sümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu? Con el fin de evitar la propagación del COVID-19, la EPSI Anas Wayuu ha dispuesto de canales no presenciales para la atención a su población afiliada. Por eso es importante tener actualizados los datos de contacto como barrio o comunidad, dirección, teléfono y dirección de correo electrónico, ya que por estos medios reciben llamadas, mensajes de texto y correos electrónicos con información relacionada a citas, autorizaciones, afiliación, pago de prestaciones económicas, noticias de interés y consejos sobre cuidados y medidas de prevención para evitar el contagio de COVID-19. Por esto, la EPSI Anas Wayuu ha dispuesto de diferentes canales donde los afiliados pueden realizar la actualización de sus datos, como son correo electrónico actualizaciondedatos@epsianaswayuu.com, línea telefónica 725-4147, extensión 161. Pueden hacerlo también a través de la oficina virtual, página web www.epsianaswayuu.com y el chat en línea que disponemos en esta misma. En el caso de la población indígena que reside en la zona rural y no tiene conectividad, el proceso de actualización de datos se realiza mediante la Oficina Étnico y Cultural y los guías bilingües de la EPSI Anas Wayuu, quienes tienen contacto directo con las autoridades. Es importante recordar a las autoridades tradicionales y cabezas de familia el deber y la importancia de mantener los datos actualizados, ya que esto permitirá brindarles oportunamente una atención en salud con calidad. Süpüla waa'inmajaainjanain suulia su'walakajaain tü aleeyajawaa COVID-19 münakat, tü EPSI-kat Anas Wayuu, sü'itaain wane kachueera napüla na wayuu sümaajanakana. Müsüjase che'ijaain kottajatüin tü nanüliakalüirua, sunuumeroseirua nakachueetse, nokoreusü müinka eere nama'ana, süka tü ajüteneerü pütchi namüin sulu'upünaa eere jüchuntaain tü autorización münakat, jüsiitain süpüla e'reje'eraa otta ekerotinnaa sulu'umüin tü sistema münakat sümaa kasa eekai jütüjaweein saa'u pütchi soo'opünaa aa'inmajirawaa akuaippa suulia o'ttaa tü aleeyajawaa COVID-19-kat. Eesü süpüla jüshajüin sulu'upünaa tü kachueerakat actualizacionesdedatos@epsianaswayuu.com otta sulu'upünaa tü teléfonokat 725 41 47, sünainmüin 161. Eesü süpüla jaa'inrüin sulu'u tü página web münakat www.epsianaswayuu.com. Eeshii süpüla jaashajaain wamaa. Namüin na wayuu wattakana epia, nnojoliikana kama'anain kachueera süpüla naa'inrüin tü kottajatüin tü nanüliakat, eeshii süpüla narütkaain sulu'umüin so'ofisiinase Anas Wayuu tü müle'usükat sulu'upünaa tü municipiokalüirua eekalia sulu'u woumain Wajiira. Nasa'aya na a'yataashiikana wamaa, einikukanairua, na guiakanairua süpüla wayuu, naya e'rajaaka, e'raajaka na autoridadkanairua, na líderkana, süka ja'ijaain tü kottüin tü anülieekat süpüla ji'rajaanüinjanain maalü otta süka lotüinjatüin sukuaippa atümawaa. ¿Qué deben hacer los afiliados para actualizar sus datos y quedar en la lista para ser vacunados contra el COVID-19? ¿Kasa naa'inrajatka na wayuu wamaajanakana süpüla kottajatüin tü nanüliakat otta eeinjanain naya sulu'u tü karaloukta süpülajatkat amakuunajiraa süpüla tü aleeyajawaa COVID-19 münaka? A partir del 20 de febrero inicia el proceso de vacunación contra COVID-19 en Colombia. Este proceso será dirigido por el Ministerio de Salud, quien suministrará a las EPS las bases de datos de la población priorizada para vacunar de acuerdo a los grupos de riesgo. En la primera etapa se vacunarán los adultos mayores de 80 años y el talento humano en salud de primera línea. La vacunación se realizará previa programación o agendamiento. Por tal razón, la EPSI Anas Wayuu, a través de su red de vacunación, contactará a la persona para socializarle cómo se realizará el proceso e indicarle día, hora y lugar de vacunación. En otros casos, los profesionales de salud se trasladarán hasta el lugar de residencia o comunidad donde reside el afiliado. Teniendo en cuenta lo anterior, por eso es importante tener actualizados los datos de contacto, ya que de lo contrario no podrá ser ubicado o contactado para aplicarle la vacuna contra el COVID-19. Su'unnaa 20 nüka'lia chi kashikai febrero, o'tteerü tü a'yatawaakat sünain amakuunajiraa tü süpülajatkat tü aleeyajawaakat COVID-19 yaa sulu'u woumain Colombia. Tüü, shia ka'yataainka tü Ministerio de Salud münakat, shia aapajatka sümüin tü EPSkat tü sünüliakalüirua na wayuu sümaajanakana, eere süküjünüinjatüin jaralin palajanaain süpüla amakuunajünaa süka tü nakuaippakat wane'ewaire nakua. Palajana nayainjana na laülaayuukana eekai nalatüinnüin suulia mekiisat shikii nouyase otta müsia na a'yataashiikana sünain tü amakuunajaakat wane'ewaire nakua napüshua'aya. Aküjüneerü palajana namüin. Tü EPSIkat Anas Wayuu namaa na e'reje'erüleekana sümaajanakana, nayainjana achajaaka na wayuukanairua süpüla naküjain namüin joujainjatüin su'ttüin tü ka'i eeinjatkat o'u tü amakuunajiraakat, oora otta mma eeinjatüle tü amakuunajiraakat. Eeshii süpüla nayain na amakuunajüliikana anteenain jipialu'umüin. Che'ojaasüjase jütüjaainjatüin saa'u kottüin jünülia, jünülia juumain, jalaje'ewalüin shia, jalajeeru'uin shia sünain tü karateet müle'uyuusekat tü jipiakat wane'ewaire jukua, otta müsia jükachueetse süpüla juunejünajanain so'u ka'i jümakuunajanakana o'u, tü süpülajat tü aleeyajawaakat COVID-19 münakat. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'unnaa yaa. Ayer, 4 de febrero, se conmemoró el Día Mundial contra el Cáncer. Muchos tipos de cáncer pueden ser evitables llevando buenos hábitos como los siguientes: evitar el tabaco y el alcohol, protegerse del sol, llevar una dieta equilibrada y realizar actividades físicas. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'unnaa yaa. Aliikamüinka, 4 nüka'lia chi kashikai febrero, sükalia sulu'u mmakat süpüshua'aya tü wanülüü cáncer münakat. Watta saalin sukuaippa tü cáncerkat, eesü süpüla kepiin müleka nnojorule jaa'inrüin tüü. Palajana, nnojoliinjanain jükamajüin otta jüsüinjanain chirinchi. Wane aa'inmajawaa suulia nuwarala chi ka'ikai. Wane'eya so'ukuwalu'uinjatü tü jeküütkat sünain pachukuatüinjatüin shia atümawaa. Wane nnojoliinjanain jia ju'letüin waneepia, waraittüinjana jia, wachijiraainjatü, jukutuluinjatü tü ji'irukukat. Tüü sünüiki tü EPSIkat Anas Wayuu, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Muchas gracias al ingeniero Yercine Duarte, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos escuchamos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Anayaawatse so'u ka'ikat tüü, süka jaapajüin tü pütchikat münakat joo jümüin wane'ewaire jukua süpüla jütüjaainjatüin saa'u tü süküjakat achiki Anas Wayuu jümüin. Otta naa'u chi ingenierokai Yercine Duarte sümaa tü yootookat otta tü nüküjakat wane'ewaire sukua, otta müsia tü yootookat sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu, aashajawaakat soo'opünaa anaa. Saa'inrakat pienno'ulu waya waneepia. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.